Kay coraza partemanta rikushpa, chaykunaka punta pushakkunapi kallarishkamantaka shuk líder comunidadpi sirvishka personakuna, comunidadta ñawpakman apashkakuna, yuyaysapa runakuna nishpami chay corazataka churachinchik. Kikinkunaka Bajo un Mismo Soltami rikunakupankichik. Ñukanchikpak kay raymikunami cada wata shamupan. Kay raymipak shutitaka shutichishkanchik Hatun Kuraka. Imamanta kay shutita apan? Kay Hatun Kurakaka significan punta taytakuna, ñukanchikpak llaktakunata asha asha apashpa shamushka pushak taytakuna nishpami kuraka shutita shutichishpa kapanchik. Kay fiestaskunataka kay shuti apakuk líder taytakunamanta kay fiestakunataka rurashpa shamupanchik wata wata. Kay coraza partemanta rikushpa, chaykunaka punta pushakkunapi kallarishkamantaka shuk líder comunidadpi sirvishka personakuna, comunidadta ñawpakman apashkakuna, yuyaysapa runakuna nishpami chay corazataka churachinchik. Shinallatak ñawpashpa shamupan tayta pifaneroskuna. Pay taytakunapash ña puntamantapachami pakta pakta musicata shinashpa shamupan. Pifanero taytakunamanta parlashpaka, pay taytakuna musicata shinashpa shamushka corazawan pakta pakta, kallari tiempokunapimi na banda musicalta churashpa shamun kashka, sino que pinkullu, chay tulluta shinashka instrumentota pukushpa, paykunaka musicata shinashpa bailetaka rurashpa shamun kashka ñawpashpa. Chaymantami kunankaman kawsaytaka kawsan. Ñuka taytapa kumpakunaka tukuylla chinkarirka. Chaymantaka ñuka como churi kay rondadoresta uchilla hantsimantallata ñukaka shina hapishpa, pukushpa y kashna bombotapash waktashpa, kumpashpa ñuka rikushkani. Kay música tradicionaleskunaka kashkami propio ñukanchik kay allpa mamapi pukushka sukusta waykukunamanta, alli energía tiyak waykumanta chay materialtaka apamushpami igualashpa gulpilla pukukpurakuna tiyarishpami afinarka, nachu? Alli kakpika alli, na alli kakpika chaytaka materialtaka ladoman anchuchin karka. Chaytaka kunanpimi bombo nishpa nishpa, chay horaska ñuka taytakunaka riman karka larimba nishpa, nachu? Kunanpimi ña kashna shamun, nachu? Chay puntapika shuk alli mishki tsawarta pukuchishka, chay troncotami alli kuyayllakuta kuchushpa y chaypi kunanpimi wakra karata churashka. Chay horaspika llama karata, alli pukushka llama karata lluchushpa y chaytami templashpa kunan kashnata shinata modelashpa y paykunaka según karka, nachu? Shinallatak kay kan pinkullu. Ñukaka tapushkani imamantata kayka pinkulluka llukshirka nishpa. Kay pinkulluka kanmi, kay tullukuka kanmi kunturpa alas. Propio música y propioka sukus y propio tullu y propio chay tronco condolón, chaywanmi alli musicata paykunaka charirkana. Kashna waktadorkunapash tawka karka, nachu? Ushankapak na ushankapak kimirishpa, hapishpa, tukashpa, waktashpa chayashpaka bulla karka, nachu? San Rafael, chay iglesia ñawpakpi, cada esquinapi, hanak shaya, urak shaya, musicatapash diferenteta charirka, nachu? Kunanpi kay taytakunaka chay musicakunataka apenas ishkaykuta chariyan. Tukanaka tiyakunmari churachina, tukanaka tiyakunmari ropa churachina, tukanaka tiyakunmari ropata lluchuchina, tukanaka tiyakunmari esquinapi yumpuchina, ñanta purichina, tukanaka tiyakun hanak urak shaya, hanak shaya, yana wakcha, wachapi, kallpaki, tukuy tukanakunaka tiyakun, tiyakun estrofas. Chaykunawan kachaka ñuka tukunata grabashkani. Tukunata grabashkani. Lo que avanza, tukanakunchik siempre, lo que tukanakunchik, grabanakunchik. Musicakunataka ñukanchikpa yayakunaka chay kurakataka imashnata hatunyachina kanchik nishpami, paykunaka imashnata kushikuywan bailachikrinchik nishpa musicataka llukchin. Na kayka maymantapash mishukuna apamushpa shuk música kashnami nishpaka, na. Kaypika propio natural y propio persona shuk ceremonia ritualpi rurashpa, musicata akllashpa, llukchishpa, takichishpa llukchishka. Na yankata paykunaka karkachu, sino que paykunaka, paykunapash orgullo, paykunapa kushikuy. Kunanka payka ñuka taytata kichushpa, waktashpa yachashkaka, y antes pay hapishpa karka. Ña chaymantaka ña kutin pay taytapash ñana avanzarishpa kakpi ña kutin kay tayta Jaramillo nishpa rimanchik, pay taytata ña kutin kunanpika ñukata ña kutin kayachikpi, hace kimsa watapa washapi ña ñukaka hapini. Yankami kashna kashka, shaykurin, y shinallata kay bombota waktanapash na intindikpak, na yachakpaka shinchillaku kan. Y shinallata pinkulluta pukudorpash na fácil kan, na uchka atinan, chaykunata yachachishpa como maestros, como antigua shina ñukanchikpash yachay reproduccionta llukchinkapak munayta charishkanchik. Ñukanchik ishkay tukakun hana pana hanak ladomanta kay kimsa waykukunamanta. Chayka pay taytakumi, bueno, shina apamushpaka, y shina tantachishpaka kan, y ñukanchikka kutin ña, bueno, liderazgo partepika ñuka kutin rikushpa ña tantachishpa ñawpaman apankapak yuyaytaka ña chariyakunchik. No olvides suscribirte al canal, activar la campanita y compartir. Nos vemos. Uyayaylla, karisani. Uyayaylla, pachakuti. Uyayaylla, uyayaylla. Uyayaylla, chisisani. Uyayaylla, mishkisani. Uyayaylla, intiyaylla. Puncha. Puncha. Bajo un mismo sol. Punchayaylla.